अणी राधेश्याम ने कीधु ने घंटो वयो, जातो कूड़े आधा घंटा में कूड़े, पर अबार तक नी आयो। एक तो अणी ज लखणा ती है नी, अणा ने लोका काम नी दे, ने फिर वहाँ पटेल बा रे वहाँ काम करे, तो न्यू के एक पटेल बा इतर के माने। लखण ज असा है के नी? मान लो कोई आदमी आपड़ा ने बुलाई रह्यो है, फटाफट सल जाओ के? पर कई करो, होशियारा, होशियारा, आको दन में पड़या पड़या हुता खाणू मल जावे ना, हिदू खाणू सहीजे बस सबने। काम करीन कोई खाणू नी चावे। होशियारा मनक है सब। ए कदी आवेगा रे, फोन करनो पड़ेगा। क्यां है देखा, नाम ही नगे नी आई र्‌यो राधेश्याम टल्ली। रह गयू, रह गयू। अबे करू फोन, रुक। का रे राधेश्यामा? हाँ कल्लू दा, बोलो, कई वयू? का रे, थने हुदना नी पड़ री है? थने घंटो खान वई गयो केवा, कयान के मां कूड़े आजे आधा घंटा बाद, तो अबार उदी आवा ठेकाणा कोनी। अरे आई रह्यो कल्लू दा, थोड़ो सबर राखे कि नी राखे? आई गयो थाने हेड़ा पे। क्यां आयो? मार तो नगे नी आई रो न। अरे यो के देखो, हमें तो आई रो ने। अच्छा हाँ, तो जर साल अबे। यो बस आयो एक टुमिंग करी। हाँ, बोलो काल दा। का रे भाई, थने मालूम है के नी है यार, फोन पे बक्कू थाउन लागे कोई मेरे वे हुन ले, थन न्या कही रो हूँ। अरे यार, थने कतरी देर वई गी बुलाया ने यार, कई टेम पे आओ कि नी आवो यार थे। फिर के पटेल बा इतर के, पटेल बा इतर के, लखण ज खराब है थाना। अरे कई करू यो काल दा, थोड़ो रोटी होटी खाई रह्यो तो यार, थोड़ो सबर राखो कि नी राखो यार। मान लो थे रोटी नी खाओगा तो कई काम वेगा कि थान ती यार, इंसान ने रोटी तो खावा दो यार। बार बार फोन लगाड़ी ने परेशान कर रहा मने। मारू भी घर बार है, कई हमजो कि नी हमजो थे, हैं? अरे तो कई हमजो कि नी हमजो, कई थाने कतरी देर होई गई यार, एक घंटा पहला कीधु तू आधा घंटा में कूड़े आजे, तो कई थाने हमज में आवे कि नी आवे यार? हाँ? अरे मान लो थाने घरे कई काम आई जावे, थे 5-10 मिनट आगे पासे वई जाओ के थान ती कोई कई लड़ाया कर ले के थान ती वहाँ? अरे 5-10 मिनट तो तोर मानतो, यहाँ एक घंटो वई गयो, का रे थान घरे कीधा ने, एक घंटा री कई बात वे कई यार। अरे यार, देखो तो यार, नी यार, विपरीत बात कर रहा हो यार। काम करनु वे तो कराओ, नी तो कई पैसा ती काम कर रहा, कई फ्री में थोड़ी कर रहा, कई मेहनत ती काम कर रहा। हाँ यार, यूं ही काम करानु वे तो कराओ, नी तो वा, दूसरी जगह नरा मलक काम मल रहा है माने। कई यार, राधेश्याम, तू बुरू मानी गयो? अरे, मु तो मजाक कर रो तो रे। कई मजाक यार, कई मजाक है? असो मजाक सही है यार, आदमी घबरी जावे बिसारो, हैं? थाने भी कई काम वे कि नी वे यार, हैं? हमजो कि नी हमजो थे भी? अरे वाह, चल ठीक है यार, अबे ले काम री बात करा के। हाँ बोलो, कई काम है? अरे आपणे काम न्यू है कि अबार 2 दन वाते मु मारे हारा नाना रे विवाह में जाई रो हूँ। तो आपड़ा ने है नी, न्या ढांडा केड़ा ने आपड़े वही गारा गडार वाले खेत में पाणी साल रू है। तो वही तने पाणी भी वानू है तने, न रात, हवेरे हांजे ढांडा रू वायदू, वायदू सब करी ने ढांडा न खेत में बांधना है आपड़े बीड़ में। ठीक है, कर देगा काम? कतरा दन वाते करनू है काम? देख, काले तो मु जाऊंगा, है नी? पर काले मांडो, परसु दन घर वीगन, पहले दन वरात जागा, तो चल 4 दन, मान लो कदी एक दन आवा में लेट रोकी ले, वहां 4 दन वाते, 4 दन यानी कि होमवार तक, वाह, कर दूंगा। हाँ, तो काम तो मन मालूम, तू काम तो करे ज गा। तू कोई नटे के यार, आपड़े वाला ने, तू काम तो करे ज गा, पर आपड़े थन मालूम है, वा डिस्कस कर ला आपड़े। वा वारी। कसी वारी वा वारी डिस्कस है? कसी डिस्कस? अरे वा रे। अरे कसी वा डिस्कस? अरे पया कोड़ी री रे। मान लो कतरा पैसा लेगा दन रा, वणी हिसाब ती खुटाल ला के यार। देख मान लो, अबार खुटाल लांगा तो हव रहेगा। फिर बाद में तू कई बदली करी जावे, मु बदली करी जाऊं तो हव रहेगा के यार? अरे नी, थाने मार पे शक है के मु बदली जाऊं, हैं? असो आदमी लागी रो के थाने मु? अतरा घरे काम करियो, कणे अबार तक शिकायत नी आई के वो बदली गयो आदमी यार। हैं? कई बार तो मैं जुगाड़ पे राड़ा तोक राखी, आड़ा होलरी मशीना सलाड़ राखी, क्यां ती शिकायत नी आई के यो बदली गयो आदमी? नी, शक वे तो नी, मने नी असे घरे काम नी करनो जहाँ पे मन शक वे। हाँ? किने है थार पे शक? किने है बता? एक झापटा री मेलू 2 दन ते उठे नी गा बिस्तर पे ती। किने, किने? थाने और किने? अरे कोनी, कोनी यार राश्याम, मने थार पे कट शक कोनी रे। थन तो, मार तो हग्गा भाई पे भरोसो कोनी असो थार पे। हैं? मु थार पे शक करूंगा कई? हाँ बाबा, 200 रुपया दन लूंगा। अबे नखरा मत कर जो, मार दूसरी जगह काम है, जाई रो मु। 200 रुपया के? वाह, चल लई लीजे। ठीक है नी, सब काम करजे, सारो हारो काटीन। अरे हाँ, सब करूंगा, लिस्ट बने दईजो। वाह, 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 अब तू जा। वाह, जाई रो। हाल बेरू डाणक्यू वई ने बाप वे जू पे तो बक्की रो मने। तो ये डाणक्या रा ही नोरा करना पड़े रे। गेलशोदू जो तो। एक नंबर रो गेलशोदो है राधेश्यामो। अणी ती जिन लाड़ी ने वासे एरी।